ข้อยนอนบ่หลับพี่น้อง มื้อนี้ข้อยกินกาแฟสามแก้ว สามแก้วข้อยนอนบ่หลับ ข้อยค่ำมาแล้ว จักข้อยเป็นคือหยังพี่น้อง ซุเจ้าเป็นคือข้อยบ่ ข้อยค่ำมาแล้วข้อยเป็นแบบใจสะวอยสะวอย ใจแบบรอ แบบพวงหาอิหยังก็เอิ้นอิหยังก็บ่ฮู้ มันเป็นแบบใจสะวอยสะวอย แบบคือแบบ เป็นแบบ คือสิเป็นโรคซึมเศร้า เป็นแบบนั้น เป็นเหงาๆ หั้นนะ ยามมื้อแลงมากลางคืนมาแล้วเป็น แล้วก็เป็นนอนบ่หลับพี่น้อง บ่ได้ย้านหยังเด้อ บ่ได้ย้านดอก เรื่องผีเรื่องสางบ่ได้ย้านดอก เอฟซีก็พิมพ์มาหลายคนอยู่ว่า ผีไม่น่ากลัวเหมือนคนเนาะ แม่นความพี่น้อง อยู่นี่เหมาะสมแล้ว เจ้าของสวนก็ใจดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ดูแลเอา เจ้านั่นหมากเขียบนี่สุกนี่ ทำสิกินแล้วล่ะ หมากเขียบ หมากกล้วย มีเบิด แต่พี่หามื้อใดบ่ได้เฮ็ด แต่มานอนบ่ได้หลับเลยพี่น้อง ข้อยสิบอกให้ อยากมีแบบ อยากเว้า อยากคุย ให้พี่น้องพิมพ์มา เฮาตอบไปแบบนี้ เว้าแนวม่วนๆ เว้านัวหัวม่วนหั้นนะพี่น้อง บ่เว้าเรื่องซีรงซีเรียส ว่าซั่นซะ ข้อยก็อยากเว้า อ่ะ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ครบรอบวันเกิดอีเดียนเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่ขอหยังจากเอฟซีเด้อพี่น้อง ขอแค่เอฟซีอวยพรให้เด้อ ครบรอบวันเกิดข้อย เต็ม 37 ปีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิว่า 50 60 ก็ซ่างเขา เฮามันรูปร่างอ้วนคำดำแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิว่าเฒ่าก็ซ่าง เฮาเฒ่าเฮายอมรับ แล้วเฮาก็บ่แม่นคนที่มีเงินมีคำ สิไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเนาะพี่น้อง แม่นมีเงินมีคำก็แบบ โอ้ย เดมอนเฮ็ดเองบ่เป็น ข้อยก็บ่ได้อยากปรารถนาเฮ็ดปานใดดอก เฮ็ดให้ลูกหั้นแหละ ไปสิไปจับ ข้อย บ่ได้เฮ็ดก็มีแต่ เพราะว่ามันสิซื้อเค้กให้ข้อยบ่ หรือบ่ซื้อแล้วก็แล้วจบ บ่มีแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮ็ดมันก็บ่ได้มีผู้ใดดอก เฮากับหมู่คู่เขาก็ถามอยู่ มึงสิเฮ็ดบ่วันเกิด สิซื้อเค้กให้ ก็เลยว่า บ่ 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 สิ้นเปลือง บ่เฮ็ดดอก อยู่แบบนี้แหละ ไม่น่าเกิดมาเลย มาลงเฟซบุ๊ก ที่ว่าเป็นหยังคือเอามาลงบ่ เพราะว่าช่องแชร์มันมีทั้งเฟซบุ๊ก มันมีทั้งเพจ มันมีทั้งติ๊กต็อก มันเฮ็ดใส่ข้อยเดี๋ยวนี้ฮะ ข้อยก็เลยเอาลง เอามาลงในพื้นที่เจ้าของ เพื่อให้มันหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์บ้าง บางเทื่อเขาก็ไปเอาคลิปเก่ามารีเทิร์นใหม่ เว้าใส่ข้อยนู่นนี่นั่น ดีกว่าสิให้คนอื่นไปทำมาหากินของเฮา เฮาก็เอามาลงในของเฮาซะ สตอรี่เฮาซะเนาะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยเฮาก็บ่ได้เอาของคนอื่นมาเฮ็ดเสียหายๆ ดอก มันเป็นของเฮาเองอันนี้ฮะ เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแค่นั้น คลิปหมู่ข้อยบ่ได้มีหยัง คลิปบ้านๆ คลิปบ่ได้มีเอฟฟงเอฟเฟกต์อีหยัง พาลูกกินข้าว มื้อใดบ่อยากก็กินก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยว สะดวกสบายดอกพี่น้อง ไร้แฮงไร้อยาก เราเสียอย่างเดียวมีหม่องตากผ้า ฝนตกแล้วก็มีหม่องตากผ้า นิ่งเสือกปัตถุดิบทั่วแดนเราข้อยอ้วนแฮงพี่น้อง อ้วน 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 กินข้าวก็แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บ ข้าว กินกับแจ่วละลาก็แซ่บ พอแล้วก็บ่ได้หาข้าวกินเนาะ นอนยาก มื้อนี้แฮงพอตี 3 พุ้นน่ะ เพื่อสินอนได้ ตี 3 เพื่อสิหลับ